Pasti masuk inti. Cek. Ah, ini loh. Gaspol lagi. Oh ya. Jamaah. Yeay. Lanjut ya. Lanjut. Jadi dulu orang tua itu susah sekali ditahu berapa usianya karena ndak ada yang hafal tanggal kelahirannya. Makanya waktu mau bikin KTP dulu orang di Capil itu baku tunjuk-tunjuk. Kalau ada orang tua ditanya, "Berapa usiata, Bapak?" Natunjuk temanna. Nakana, "I, sagangangku inne kare-karena." Sama yang main-main ini waktu kecil. Dan ditanya lagi temannya, "Oh iya, Pak, jadi berapa usiata, Pak?" Nakana, "I, kapan kah anjo?" Karena pusing di Capil, makanya disehari 1 Januari, hanya disehari 31 Desember. Ada di KTP. Itu dulu, Pak. Siapa mau catat? Beda sekarang akurat, karena baru lahir dicatat, tette' sikamma anjo lassu', allo kamma, tanggala' sikamma, taung sikamma, lassu'. Tapi satu ji pesan saya, ndak usahlah terlalu mau tahu tanggal berapa lahir ki. Yang penting ditahu hari apa kita lahir. Itu. Karena Islam mengajarkan itu ada namanya ulang hari. Tidak ada di ulang tahun, tapi ulang hari. Ulang hari. Karena Nabi selalu berulang hari di hari kelahirannya, puasa di hari Senin. Berarti Nabi setiap hari kelahirannya dia peringati dengan ibadah. Maka kita harusnya juga tahu hari apa kita lahir. Ndak usahlah kau tahu tanggal berapa, tahun berapa, teamako. Ka anjo ulang tahun, ulang tahun katuru-turukang. Tena naassengi angkana apa nagaukang, sanggenji bawang ulang tahun, ulang tahun, nikuta'nang apa maknana. Nakana untuk konten di Facebook, Pak Ustaz. Kalau mamo nanginrang assala' ulang tahun anakna, assala' kulle panai' status. Sambarang tong nakelongang. Happy birthday to you. Tau jamma nasuro kelong. Tau toa. Apa takkelong, pette to you. Oh, pette to you. Anjo cucunna nalupa natui lilinga. Tahereng nacini' nenena akkelong pette to you. Ibaratnya apa battuanna pette to you natena. Asing, happy birthday to you saja kau tidak tahu apa itu, ka bahasa Inggris anjo. Engkau kau kampung lalang buri roma ammantang. Kutanya ki memang jujur dari hatita dan pemahamanta, agama apa yang ibadahnya tepuk tangan sambil menyanyi? Pasti kasti mentoki punna pagammeng jadi ini kasti mentoki. Dilarang kau ulang tahun, tidak ji, cara pi ulang tahunmu yang banyak melanggar. Ngapai nanyanyi-nyanyi tepuk tangan? Assalawa'-salawa' lalomako maeng anjo bage-bage kanre jawa, sallallahu ala Muhammad, bage maeng nasi nasi kotakmu sekarang kampung bagei bampareka manu. Parallu Ustaz jarang tongi naik manasi. Iya. Kau tiu'-tiu' liling kammanjo tempa' kelong panjang umurna, panjang umur. Kamae umur tau ulang tahun panjang umurna. Orang ulang tahun semakin pendek umurna antu. Karena habiski sensi tahun. Tidak masuk akal. Kalau Allah takdirkan anakmu 20 tahun usianya, baru dia ulang tahun ke-19, ulang tahun mami. Sitaung mami, nampa panjang umurna, nakana nampa panjang umur. Kadang nukana, birni mate, birni mate, pajanganji. Antama' riakkala'. Sambarang to. Turu-turukang. Tidak usahlah ikut-ikutan hal-hal begitu. Makanya kalau mau kita tahu makna daripada kelahiran, lebih bagus kita tahu hari apa kita lahir, kita banyak ibadah di hari itu. Itu lebih bermakna. Toh? Punna nissemmo misalna allo Kammisi' nilassu', jai laloi amal ibadata anjo hari kalassukanta. Tak bisa kipuasa hari kalahiranta, banyak bersedekah saja. Banyak kasih senang orang. Insya Allah, hampir 99 persen manusia akan mati di hari kelahiran. Iya. Memang tahu. Toh? Kebanyakan manusia itu mati di hari, karena Nabi saja meninggal di hari Senin. Kelahiran. Banyak orang tidak paham ini. Yang dia urus itu tanggal kelahirannya, bulan kelahirannya, karena mau ulang tahun. Nalupami allo apa nalassu'. Karena jai tongi pole amma' nakalupai kana allo apa nammana'. Nikuta'nangi ri ana'na, "Mama, allo apa kulassu'?" Nakana, "Tayangi rolo na'." Punna teai Sanneng, Salasa. Sallo nakana, "Araba kapang?" Tallu ngallo nilassu' punna kammanjo. Ngapa nia' tu mmana' nakalupai kana allo apa nammana'? Pak Bisi dulu kapang kurang. Jari susah minisseng kana allo apa nilassu', kan jai lanja' amma' nakalupai kana allo apa nammana' dende. Padahal perlu ditahu itu. Karena hari kelahirannya manusia itu terkadang itulah hari beruntungnya dalam hidupnya dan boleh jadi itulah hari naas. Makanya tu tutoaya riolo punna allo kalassukanna tu tena tu nasambarang nagaukang. Kalau orang tua dulu, apalagi sakitki satu hari sebelum hari kelahiran, pasti nakioki ana'na, battu ngaseng ko rolo na', nampa aku garring nakamma ni pakkasia'ku. Karena dia tahu, besok hari kelahiranku, hari ini saya sakit, siapa tahu besok datang ajalku. Battu ko rolo na'. Lappasa' pi tu muko karueng, nampa nakana mmotere' ngaseng, muko baji' tu pakkasia'ku. Walaupun tena napau, cocok, karena apa nanikio' ngaseng. Karena ngaseng lain-lain perasaanna, padahal muko allo kalassukanna. Begitu juga orang tua dulu cara menanti kapan datang ajalnya. Tapi kalau tua maha tua, pantasan tahu orang tua dulu, tahuki anu. Manna allo kalassukanna, sambarang ji napanggaukang. Apa lele-lele? Nakana porei manca', nata'bala' ki. Nampa allo kalassukanna napake borro-borro. Apa ngapa nata'balakko sappeang? Allo kalassukannu pake borro-borro. Coba Nabi saja hati-hati di hari kelahirannya sampai dia menahan diri dari setiap aktivitas yang berlebihan, makanya beliau puasa. Saking hati-hatinya kita di hari kelahiran. Makanya mudah-mudahan semua yang hadir ini tahu semua hari kelahiran, nah, atau banyak mungkin yang ragu dengan hari kelahirannya. Yang penting kita yakin ini hari kelahiranku, jaga diri. Insya Allah. Hidup tidak selamanya di dunia. Karena tempat hidup kita ini sendiri adalah sesuatu yang bersifat fana. Apa fana, Pak Ustaz? Fana itu berakhir, tidak abadi. Maka tempat tinggal kita saja tidak abadi, apalagi kita yang hanya numpang tinggal di dunia ini. Makanya secinta-cintanya kita dengan dunia, jangan lupa masih ada akhirat yang menunggu kita. Nah, makanya pesan saya biasa sama jamaahku, kalaupun kita tak mampu bahagia di dunia, yang penting bisa kibahagia di hari kemudian. Tapi kalau bisa kita dapat bahagia dunia, bahagia akhirat, karena memang itulah inti dari doa kita, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Satu saja yang perlu ditahu, jangan sampai gara-gara mengejar kebahagiaan dunia kau korbankan akhiratmu. Celakalah dirimu. Toh? Jai tau assala' kullemo baji' tannang ri lino, Pak. Tenamo naparutusuki naraka suruga akhirat, tena napa'dudu. Bahkan berani mengatakan, "Passammi naraka assala' sanna' porena hidupku di dunia." Karena memang ada doa di dalam Al-Quran seperti itu. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati min khalaq." Ya Allah, ya Rabb, berikan semua yang terbaik untukku di dunia. Biarlah saya di hari kemudian jadi orang celaka, lupakan saya di hari kemudian. Yang penting baji' tannanga' di lino. Kalau ini dibaca orang naik di tanah suci, keliling tawaf, biasanya pulang langsung sukses. Manna apa ja nabalukang. Baca. Oh, keliling tawaf di atas, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati min khalaq." Baca keliling tujuh kali. Pulang ko, manna nasi kuning ja, nasi apa nubalukang, nulambung injo tau sallo penting kemala. Oh, sukses. Karena kau memang sudah minta segalanya untuk dunia. Kenapa diabadikan dalam Al-Quran? Karena dari dulu-dulu banyak yang baca doa itu di saat tawaf di tanah suci. Maka diabadikanlah kalimat itu di dalam Al-Quran. Maka biasa kukana gassing ri ke'nanga, janganlah kau cemburu melihat orang sukses di dunia. Nggak usah cemburu. Kau belum tentu dia yang terbaik. Toh? Belum tentu. Jangan juga terlalu kau hinakan orang yang mungkin hidupnya agak susah. Jangan. Kau belum tentu mereka orang celaka. Ih, gassing ri lino ji nubeta, tapi di akhera' ikau tosseng nabeta. Kan ada ji pembagian upa'na upaka, berarti upa' di dunia, upa' di akhera'. Ada orang upa'na cilakaya, upaka di lino tapi cilaka di akhera'. Ada cilakana upaka. Memang di dunia ndak ada ji apa-apanya, toh, sederhana hidupnya. Mungkin miskin, tapi hari kemudian dia bahagia. Ada orang memang cilakana cilakaya, ri lino remo', di akhera' ancur. Kan remo'. Remo', nah. Dan ini pembagian ulama tentang kondisi manusia sesungguhnya. Dan ternyata betul. Oh, sejarah menceritakan banyak orang hebat di dunia di zaman dulu, tapi ternyata akhiratnya celaka. Firaun. Firaun ini upa'na cilakaya. Di dunia ini dia orang yang paling disegani. Bagaimana tidak disegani, kadel pangka'na rodo? Tinggi dulu pangka'na, tinggi kedudukannya, sampai dia mengaku dirinya ana rabbukumul a'la. Sayalah Tuhan yang paling tinggi, Musa. Saya karaeng. Pammati tinggina pangka'na Musa injo riolo i Firaun, nalantiki kalenna karaeng. Nakke karaeng Musa, punna nakke kana mate taua, mate Musa. Nakucini' Musa, kana nakke mate taua punna nakke kana. Nasuro prajuri'na injo samballe, samballe. Le'ba'mi nasamballe mate, nakana ngapai Musa mate taua? Punna nakke kana mate taua, mate Musa. Apa tamate kanusamballei kallonna. Tinggi dulu, kata kamu penguasa begitu. Punna nakke kana, kupakkasiasi injo, kupakkasiasi Musa. Punna nakke kana kalumanynyangi, kalumanynyangi. Cocok. Kan injo nasuro kasiasi, nasuro alle barang-baranna. Prajurit alle barang-baranna. Kamu nak boli. Nampa nupalette' mae injo, injo isse kalumanynyang. Ngapai Musa? Nakke kuasa. Itulah dulu Firaun. Tapi ternyata Firaun ini matinya saja sudah tidak baik. Tau ri pajana tamparang. Berarti natabai kana upa'na cilakaya. Ri lino jako upa' mingka cilaka jako di akhera'. Ikatte nikiroki punna kulle upakki ri lino, upakki ri akhera'. Maka kalau bisaki jadi orang kaya, jadilah orang kaya yang baik ibadahnya dan rajin bersedekah. Jangan jadi orang kaya yang sombong karena harta, gigil karena hartamu, bakhil karena harta. Jangan. Perbaikilah niatmu dalam berusaha mencari rezeki. Kau minta rezeki yang bisa mengangkat derajatmu di dunia dan rezeki yang bisa menyelamatkanmu di hari kemudian. Maka carilah rezeki yang halal. Semakin banyak dan halal, itu semakin baik. Sedikit saja yang penting halal baik, apalagi semakin banyak yang halal. Percuma banyak kalau tidak, ha? Karena sebentar ji dinikmati. Rezekimu yang tidak halal, berapa tahun juga bisa nikmati? Pikir nih. Kasambenya itu 60 tahun, Pak, nipakkasia'nu. Di atas 60 tahun, tena nasehat tubunu. Karasannu lagi na minyak gosok mami runtu. Kallonnu tena sambarang kulle nakanre di atas 60 tahun, biar kau punya uang triliunan, kalau ada usiamu 80 tahun, kasiasi kallonnu. Tapi di inungan tonja na kulle ngokko. Di situlah batasnya kau nikmati rezekimu yang kau banggakan, apa tenanya na hallala'. Maka jangan bangga dengan rezeki yang tidak halal. Passang domaki tau natunai, assala' anu hallala'. Mingka punna kulleki paeng tau napalete, yang penting hallala'. Tama ji di akkalatta anne? Iya, karena saya lihat godaan dunia besar, jadi mau tau najampangi hallala' haram, yang penting dihargai. Kammantongi jerati rizki. Bukan ji kammantong, karena Makassar ini, bro, tidak ada uang tidak dihargai. Jadi yang penting dihargai sin taua, sembarang yang penting dapat doi' halal haram lusur. Kalau dihargai, innemi panraki. Angngapa pole nakamma injo bateta nilai tau. Nakke injo kukana, teako nilai-nilai tau angkana anne tau ja doe'na nia' passangkammo, gimana? Teako kana punna tau nia' doe'na sannimamo kodong su'ju-su'ju dalle lampu, iya, iya. Lalu gimana? Punna tau kasiasi, tena naki bintang. Tapi yang masa kodong, Pak. Saya bisa cerita begini, rasanya juga sering rasakan itu. Saya saja kurasakan. Ada tong kampung kalau datang, kita niciniki rong battuanta. Amontoroki? Apa i? Apa-apa na doko? Punna apa doko, sikada jinjengku. Tena ganduru kok pau mote. Apalagi montoro coba kau tahu memempo. Ada kampung begitu. Naciniki rong injo la'caramaya angngapai battu. Punna montoro' biasa ja battu, tena antama' ri akkala'na lao pilangngeri sembarang najanjang, anu, mangngampoti mari rate mopau. Mingka punna tau pore, manna tai tedong ja nabahas, mado-mado rawa. Gampang kanne angkor napake. Tau jamanna, ini kan gampang. Ukuranna sekarang kebenaran itu bukan lagi karena kebenaran, tapi ukurannya sudah kuat. Semakin kaya kau, semakin nipilangngeri kau. Manna apa ja battu nupau, nipilangngeri taua, ka nia' nuporeko, tau nuga'gai. Coba tu kasi-asi pau rate, jadi nula'bu rawa. Manna mau toko lo mesti. Padahal anu baji' napau anjo. Anu annaba. Ini zaman. Tak bisa dipungkiri, Pak. Kenyataan tu, Pak. Saya rasakan. Makana kodong nakke kupapparendang, memang ammalli manna oto-oto aja. Salah ero' kana pilangngeri batu kupawa suku kambing, bukan untuk kesombongan. Supaya nupilangngeri, kau bayangkan 1 jam setengah pote-pote nampa, jangan-jangan tamrak akkala'nu, kanuang gak enteng jadi. Mani-mani naung mae na tau, bellana. Iya, iya, iya. Nampa manna tanja'nu nujanjang ri tama ri baju. Keren deh. Makanya kuajarki semua, hargailah manusia itu sebagai manusia, bukan karena pangkatnya, bukan karena hartanya, bukan karena keturunannya. Hargailah manusia itu sebagai manusia ciptaan Allah. Ciptaan Allah. Jari manna kau nginai kasisse sipattau taua. Tena sejumaki. Sehingga sejumaki. Apa ini? Teko kana punna sekolomanya nupattau punna tu kasi-asi manna ta'rompang tu bukan ada ini apa? Allah kami kita langsung dari mana mana apa? Lele, lele. Kau kanu-kanu punna anjo nipattau kapang parurui-ruiji. Punna anjo nipattau gappaki puccu'na. Atau panra' monto otakmu. Alelele. Jangan maki bilang orang lain, Bos. Keluarga saja. Di keluargata saja punna kasi-asi, itu nireking. Pokoknya kau ni acara, teko mako juga gai, gak bisa mako pa'nganreang. Bisa mako. Manna cantik bajunu kau, pakai anri boko yang mau dibagi. Ka bajunnu ji ga'ga, kabulennu cedde', cedde'. Tidak mungkin injo naik kabulenna dia nasi guru dalam isu pa'nganreang, nanjoi penjemputan taua. Masuk. Ada ini limanna rinrai. Kau bajunnu ji rinra. Lagi pasar di bone. Kau mau kopi sebagai. Anjo. Astaga. Padahal pole dipikir, ia bisa paling sessa. Ia paling sessa nyenyong kalau kan. Appallua to? Ia paling sessa bissai pa'nganreang. Nampa punna mabassoro' orang, ia paling ri boko. Kalau tinna pinjol tenai natuju na nappia. Coba bisa ada acara. Kali pappeng tu sessai anjo pallu punna nia' acaranu riolo nganre punna pada ko acara. Kenyataan ku, Pak. Karena memang otak tamang tumpang. Koslet atinu lalang. Purina kalenna ammalo. Tapi pinna. Singkeki. Jangan yang mati. Kau. Nah, nagassing sengkel bisi kopi. Ibu, aduh, sepeda gitu, Pak. Kan yang mentero, yang katanya yang bensinnya apa? Ih, kenapa segini manna, Karaeng? Purinan, ammalo ri boko, pingngaji. Kisinji pingnga? Hah? Sampo pingnganna. Anu bella. Supaya kapepe situdungi. Ka purina. Anne pingnga. Pingnganna. Anne lagi otona ni sangkong. Jadi, ya, masangi mamo nupa sule ero' napappala-pala kale. Seka, seka, orang mana kae? Nampa naung kacana patanna, oh, tu katea ai pingnga. Maka niki pengukuran ku kana pingnga. Kueli ulu cini', oh. Tapi nolong koe mabang pere. Cek, cek, cek. Sila lo napalo bida kale manjia na tena russing rumpu tena nuki. Ka anne otonaji sangkamma nuero'mo mate nutannang kale. Itu tanda bahwa memang manusia mengukur sesama manusia itu ukurannya materi. Iami kabaji' doe'. Penting nia' doe'. Doe', lupa mi. Tena doe', tena dia. Betul? Kodong, ngerettong ini mangakui bija punna kasi-asi, wah. Tolong, deh. Ih, mingka punna jada, manna bija bella namangakui ya, Bu. Tidak, ya Allah, ya. Kenyataan. Kenapa bisa begitu besar dunia? Linoa lompoi ri otak. Hah? Dunia terlalu besar di otak. Jangan lupa ada akhirat yang nanti. Coba bagi. Kalau banyak orang yang suka kita dan kita suka banyak orang, meninggal kita paling tidak banyak yang doakan, Pak. Apalagi tu kasi-asi punna nubajiki, talasa' napangarrukang ko, alangan doa. Tapi ammoterang itu gacang bantua. Nanti jalan bantuan tu. Tau baji', itu karena apa na bodo umuru'na tau baji', karena tu murung kialle. Baji'na doa'na, batinna, heru'na passampe nyawana sagang nyawata. Toh? Coba. Mingka punna teaija tu kasi-asi nusare, katena tu nau'rangi passarenu, katonjengang aja doe'na nakau. Tapi mingka orang dikasih, Pak, sesuai keadaannya. Punna tau triliun doe'na nampa nusare se're miliar, baji' punna tau muli. Kan tau triliun doe', tau miliar doe' nusare sijuta. Injo bendo nakana anungku sijuta, boli' mi ri mejanga, Pak? Mimikna menerima uang sejuta, karena tau miliar doe'. Nusare sijuta, boli' mi ri mejanga. Ya, makasih. Biasa ji, Pak. Katanya sudah penampilan cini' deh sijuta. Tapi punna tau sanna' kasi-asina, tea mako sijuta, sibilangang sa'bu. Saremi, punna tena nata'kali kalantu'nu. Ikau mintu tau paling, makasih. Betul. Karena dia menganggap pemberianmu itu sangat berharga untuk dia, mending pangarrukang punna mati. Jadi tena kularang ko sidakka mae ri tau nia'ka doe'na, mingka punna ero' ko niu'rangi sepanjang masa, sidakkai tau susaya. Nau'rangi tau sepanjang masa. Toh? Mingka kurang tau ero' assidakka mae ri tu susaya, gara-gara apa nanitaya punna nisidakkai? Kapanynyorianga mo cini'. Siapa nupanynyoriang punna tu kasi-asi pa'bunting? Siapa nupanynyoriang punna tu tingka' balla'na pa'bunting? Bedai. Semakin kaya kau bikin pesta, semakin kapalaki amplo' ammotere'. Semakin miskin kau pa'bunting, sare sike'de', lima nganre, limpu' di panynyori. Kenyataan ini. Karena memang yang besar dunia. Lupa dengan akhirat, padahal dunia tidaklah abadi, akhiratlah yang abadi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesungguhnya kenikmatan yang ada di dunia hanyalah kenikmatan yang menipu. Berarti selama ini kita sudah lama tertipu, mengangkat-angkat sesuatu yang sebenarnya bukanlah itu hal yang perlu diangkat-angkat. Apa contohnya? Terlalu mengangkat-angkat orang kaya. Ya ampun. Angka'-angka' kamma. Punna ko ngangkaki sidakkana pau. Apalagi gili tu apa ko angka'? Betul. Punna lagi sidakka, sidakkana angka'-angka'. Namanya tu kurung kelompok manusia. Ini mau angka'-angka'. Jangan cuma, pokoknya balla'na, lima batu otona. Lima otona, umpamana garring ko teako napalimbang. Lanynya'ki koncina. Ya, itu nia' otona punna kau garring tena nalurang. Nakana mate sallang rate. Pa'jaiki poponna tolo. Gara-gara kau lurang injo namate rate ri otona nipau mang-mangi. Manna sibulang taung tu, tadeng tau setengah-setengah temi nalurang injo ka tau tasangi-sangi mo. Mingka tau lompo pacce kodong nalurang mate rate ri otona. Pa'jiki poponna. Daripada nukana teamako panaiki gassing rate mate, gara-gara kau tea allurang pa na mate. Dipaongoko, kau tena buah-buahanna anjo, tanja'na jintu tau. Anu mate dulu tau na teana nalurang, sanggenna moko kau mate nigosi. Tau? Jamaah? Oh, jamaah? Padahal hartamu ini hanya tipuan, Besti. Kau kira mobilmu lima, kau bawa mati? No! Tipuan ji. Kau disenangkan hatimu melihat mobilmu yang lima berjejer di depanmu, tapi mati kau hanya jadi tanggung jawab, berarti itu tipuan. Betul? Rumahmu yang mewah bertingkat, mati kau tena nuerang. Ini datangnya ki kubur punna nuerang ini balla' bertingkat. Erang ni. Kasere njo parallakki nikaiki kubur punna niballa'na lari panau. Tidak ji. Kau tinggalkan ji rumahmu yang kau banggakan, berarti rumahmu hanya tipu. Itu harus kita paham. Deh, jari punna kau pore balla'nu na nia' tu kasi-asi kodong pantamasai, nucini' mintu nakana suruga mi kalenna punna balla'na tu kasi-asi kodong battu. Batena tu tama minro-minro ukiri, nakana di suruga mae. Gagana areng balla'na. Biarkan dia menguasai tu, silakan dia tu tama maki paressa ngaseng maki janjang mintu kijanjang. Artian kata, rumahmu memang indah, tapi membuat hati orang lain juga senang, karena lappasi ji tama nanikmati. Mingka punna balla'na, gampang mile-milea botoanna, la ilaha illallah. Punna tau pore ja battu ilalangi mempo. Punna tau kasi-asi, pantaranna ji kallika nipau. Paling loloski punna lalanganna mi kallika kammanya kodong ri teraska. Iya nalolos antama napinawang mintu. Oh, teako sambarang jamai, kakajjala nasi nanti. Katoling kodong tuananna, nakana kareng, kamamo kau malli guci-guci kareng. Kajjala kata pammallinna. Nakana kalian tea ko takkali. Anu battu antu ri Cina. Niparessai anjo tulisanna, anu battu rate ji ri Takalara. Era ni nipare guci-gucia. Bijanna ji nanri nipare. Betul. Betul? Betul. Anu battu ri Cina, anjo kuci-kucia anu nampulekko. Janganlah kau sakiti hatinya orang hanya karena merasa barang-barangmu mahal. Kalau kau dikasih anjo gunung pepet lima enam menit, kau sambarang jamaah ke sini. Kali enak juga nak kamu upotin dolar, nak dapat kakak. Aduh kan anu mahal, ngapa narik sih? Tapi mau upotin dolar lagi kalau kan mahal, bukan tahan banting di hati repek. Nah, kalau dia lagi, kan pasti pendapat gitu. Maki mari pengadilan, ngapa nupatinjola? Kana-kana anu mahal, Pak. Terus kutes kana kassaki. Ternyata anu lemporo, Pak. Kenapa? Apa battu na tassinggung, ngapako? Kasi mapa? Erang nasi mai balla'nu, gue pikasu. Kau baru banding sih. Orang kaya sombong begitu, apa guna-gunamu kau? Kayak udah jadi nanu kali karung. Tuh. Orang kudu kau lihat sini, asing di tuan ini. Aku rasakan di isi hati. Saking korban. Jamaah. Tenggelam malam. Makanya kalau masuk di Al-Quran, Pak, ada ukuran yang harus kita jadikan ukuran siapa yang sebenarnya beruntung di antara kita semua yang ada di dunia. Inilah ukurannya, Pak. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur," itu ayat setelahnya. Ayat ini diawali dengan, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Apa artinya itu, Pak Ustaz? Siapa nanti di hari kemudian yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, itulah orang yang beruntung. Berarti yang beruntung, jangan lihat dunianya, di akhirat di sini. Siapakah yang beruntung di antara kita? Kalau jauh jaki dari neraka dan masuk jaki ke dalam surga, maka itulah faqad faz. Itulah orang yang beruntung. Kalau dunia ini belum pi ada orang beruntung, karena intinya dunia masih berakhir. Kecuali akhirat, akhirat betul kau beruntung, beruntung betul. Karena ndak ada, apa namanya, ndak ada batas keberuntungan orang di hari kemudian. Kalau dunia ada batasnya. Toh? Berapa banyak nih pelajaran bisa kita ambil? Misalnya bijaya, Pak Soeharto, bijaya jo. Sibijaki tau si Soeharto? Sibijaki. Nasassali bijanna? Maka tena le'ba' kuanu kodong, kan bijangku tong Pak Soeharto. Cuma tena naku biasa sibuntulu. Bija bella mo. Iya. Tena le'ba' battu ri ballakku, kan dekke mae ri balla'na. Tena battu ri balla'na, iya, tena battu ri ballakku. Tapi tena le'ba' kusassali bijangku. Suara ri balla, ri jambu lompo. Suara tau. Nakana battu kemae bijannu, na kulle sibija Soeharto. Kullun nasi min Adam. Kita sibija kodong. Jari bijangku nakke buleng. Ri Inggris mantang. Nakke bijangku le'leng kuikku ri Afrika. Seng bijangku njo. Apa dalilna? Kullun nasi min Adam. Kata kamu boy artinya. Ini seng bijang. Ah, ini bicara ini bijaya. Punna penguasa jako kapang, siapa yang kalahkan bijaya? Adakah presiden di Indonesia yang bisa mengalahkan masa jabatannya bijaya? Azwar? Ada? Belum ada. Soeharto bisa menjadi pemimpin di negeri ini kurang lebih 32 tahun. Betul? Tapi sehebat-hebatnya beliau, ternyata ada batas kepemimpinan, meninggal juga pada ajal. Betul? Berarti belum bisa dikatakan hebat, belum bisa dikatakan sukses, karena masih mati. Apalagi nne mae pala busuk dek calon presiden. Hah? Tale'bakkako kau jadi presiden, kamanang tama ka calon presiden, tale'bakka. Baik naji calon presiden, la'busu' sembakona ji. Nampa ero' tong nikana tau beruntung ko. Ri matanna golloa. Anjo lagi jari presiden na takkullea pa nikanumpa, apalagi katte anne mae. Karena memang yang beruntung sesungguhnya kita lihatlah nanti hari kemudian. Kalau masuk surga, untung. Tapi kalau masuk neraka, celaka, Pak. Itulah ukuran. Makanya di dunia ini saya pandang orang, Pak, bukan pangkatnya, bukan hartanya, tapi saya pandang orang amalannya ji. Manna pembarumbung ka baji' sambayanna, baji' ri paranna tau, baji' nulung, te doe' napannulungang, tenaga kodong. Nia' nijama, sittiri taungi battu, pasti kungai anne. Manna tong pejabat, pore tanngannu punna nampa antama' ri acaraya, na manna tanja'nu tabaji'-baji', sala sege'de kue kau kudengka na rencana. Pero kau ngai tena ngai apa susaku, kateka olang sarang bu iki. Mukana bapak mau kau deru mau nihargai, nisujuki, nampa kau tena nuhargai, mari-mari kau. Tau begitu. Bah, maeng kalau saya ceramah ma anjo Pak Bupati apa, tittiri najamaki itu. Kadang-kadang mate mau sampai pura tidak najamaki. Kali ri kupau, iya, udah jumpai mate. Mana ustaz ero' najamaki. Ngapai? Saya mau najamaki ya. Nah, bambang talinna panggungno. Apa pun supaya ustaz kau kalian, lu kan ada apa, kau tau hebat, antu kenapa mau jadi bupati? Lama tinjako. Betul? Ri akhirat kira tantu jadi bupatinu. Singkirana juga di neraka cengke serang pendukungnu. Malah masih, Bos. Kita ilustrasikan begini, toh? Ini sebuah ilustrasi saja, toh? Anne Wati. Wati. Ada Wati kah? Tapi bukan Wati ini. Wati lain tong ini. Wati-wati anne. Ini Wati, pembantu rumah tangga juga. Ia pallu lalang jadi balla'na boska, iya, anang kasi. Pokoknya pembantu namanya. Pembantu rumah tangga. Anne bosna Pak Amir. Pak Amir. Masuk, masuk. Ada Pak Amir. Lah, Pak Amir. Nama Pak Amir. Pak Ajo mo, Pak Ajo. Supaya tena nia' merasa. Wati, pembantu rumah tangga. Pak Ajo, bosna. Toh? Sama-sama mati mi. Mati mi ini ceritanya. Di hari kemudian ini dibangkitkan orang. Kan di hari kemudian orang akan dihisab. Penghisaban di hari kemudian itu disebut pengadilan Allah di hari kemudian. Kita ini ibarat orang yang menghadapi pengadilan. Maka dipanggillah orang nanti satu-satu di hari kemudian. Wati, pembantu. Pak Ajo, bosna. Ternyata riolo nikio' pembantu. Selanjutnya, peserta nomor sekian naik. Antu mi nomoro'na Wati. Oh, nakke nikio', na Wati. Tena sikali malla'-malla' Wati. Nikio' mi naik di pengadilan akhirat. Tena malla'-malla'na, maka-maka lebih baik dari bosna. Loh. Tidak ada rumah. Pada pikir, apa nakelang ikutang? Main ikutang ni naik. Nai arennu? Wati. Apa dia kayak mana di lino kau? Pembantu rumah tangga. Sekti itu Wati dia. Inai bosnu? Pak Ajo. Siapa gajinu? 1,5 juta. Oh iya. Battuko ri Makkah? Tena kulle bayara'. Rende gajiku 1,5 juta. Oh, dari teko haji. Iya, iya. Rajin kau nyumbang? Tena. Kenapa tena? Tena ganna' gajiku. Kalian memang kunci 1 juta. Nak kelimpi mami. Oh iya. Di mana lu? 1,5 juta. Ini apa lu? Tena. Otona ji bosku. Balla' iya. Balla'na ji bosku mantap. Ini Krismas ini. Apa nikuta'nang, balla'na ji bos. Otona ji bos. Jak, mana mau kau? Kau mau suruh kau, eh? Mana nikuta'nang, mau kau pasti bosna mami kau. Tena tong, kadang tena nakua aja. Bosku. Kau mau suruh kau mau? Entah, mau suruh kau mati. Ammana benda na bosna? Duluan, Bos. Anne Pak Ajo, pila sana? Ele pun nikuta'nang, na pucca'. Karena jerate nikuta'nang mati, sendiri saku, bosku. Yang penting otona bosku, balla'na bosku. Nama-nama hati, mana kesambut. Bayangkan belum ditanya, na pucca'. Mati terere tananna, apa? Angga ente ini juga pembantu ji. Ale. Kau ji boska iya kapang libukkuleng. Hah? Narapi' giliranna. Peserta dengan nomor sekian, naik. Naik mi Pak Haji. Manna batena jappa talewa. Iya, oh, jadi jappa talewa. Tuh, nah, mati ini, kenapa nggak tahu jadi Facebook lemah hati. Habis semua. Lamma nyawaku. Lamma nyawaku lalang juru lompo weroki. Iklan, iklan. Naik ya, kono. Tak jere-jere naik. Lewat naik kalennu. Nah, lewat itu. Naik kalennu. Ayo, apa ada? Punna tau nikuta'nang na gaga. Dunia saja. Punna niinterogasi ko nu gaga, nisikko' bicara. Karena pasti nicurigai mako, ngapa nu gaga? Iya, iya. Berarti tau gaga kan tutup jappak kalah, apa baji' kupau, iya. Iya, iya. Oh, ini ilmu yang dipakai kepolisian, punna nakuta'nang ko jari. Mana salah, langsung kupau. Pusing tu polisi. Para mau langsung kupau. Iya, nu gaga, ukur ko, pikir. Berarti dia berusaha cari-cari anu. Bilangnya dia, misal kau ini mestinya kalau kau mau belajarin di rumah. Apa? Aco. Pak Aco. Iya. Apa jama-jamannu ri lino? Lu. Lu apa? Lurah. Pak Lurah Aco. Pak Lurah. Lurah Aco. Oh, Pak Lurah. Iya. Lurah Aco. Ya. Siapa gajinu jadi lurah? Waduh, nih, annang juta. Annang. Annang juta? Annang juta. Oh, iya. Tinggi gajinu, di. Annang juta. Kemae ko ngalle oto Pajero anjo, nukkulle mmalli oto, apa nukuballi? Doi. Doi apa? Doi anu kan? Doi anu apa? Satu di. Doi anu. Doi apa? Di parakka. Ale, tena gigi nang mantap. Memang bos aja. Alle lu aja. Pakai lu sing ada apa nuballi? Oh, ternyata lu main ngalle. Doi anggaranga nuremo. Nah, supaya pembantumu lolos. Kayak kau lurah, tena giginnu. Aduh. Umurmu. Ni deka. Apa kana? Nissengi kau kana nipaballi oto, de tena nubuntuli ngana battu kemae. Lesa'mi giginna ro, pala siko Pajero. Nikuta'nang, "Injo balla'nu pole tingka', de apa nuballi?" "Doi." "Doi apa? Doi anu, anu apa?" "Anu, ni, eh, komisi." Ala leko'na sehingga murunna. Memang kau nak memang. Nambah. Baji'na ja terakhir nikuta'nang. Sambayannu. Sambayannu, Pak. Enggak tenamo, bonyok nih. Kenapa? Sambayannu, Pak. Sambayannu, Pak. Battu ri Makkah. Iya, ka pinruang. Oh, punna pole haji. Oh, jari jaco. Oke, oke. Baca ku silaka. Ih, keren tuh na Jumat, kan tuh pele jago, keren tuh. Oh iya, bagus. Tahu mau suruh kan? Oh, entar ya, ini banyak. Antara tau nisuro nasambayang, bajikang nasambayang. Oh, bajikannu, ha? Bajikannu sidakka ri punna Juma'. Engka manna kamma-kamma, iami nikanre nicuci rolo. Itu bahasa nikana remo rong, tau suruga. Gimana sih, Jo? Jadi kita cuma ilustrasikan saja. Nia'mo rugi roma, sampai tau suruga. Apa manna tau suruga, tarannu nikaremo mi. Antama tau suruga ngomong tandang dari ya, kare. Supaya liwat iya ada, Bos. Ngapa ko? Anu, kamma tu selebriti wati ri akhira'. Nah, pembantu ini ilustrasinya begitu. Makanya jangan terlalu banggalah dengan hartamu dan jangan terlalu menghinakan dirimu karena kau orang miskin. Santai. Hah? Santai saja. Nanti mati kita lihat siapa yang beruntung, siapa yang celaka. Dari kemudian. Intinya banyaklah beramal soleh selama masih hidup. Dik, yang amal soleh dilakukan sesuai kemampuan saja. Kau tidak mampu amal soleh dengan uangmu, kau amal soleh dengan ilmumu. Ilmumu juga sedikit, kau amal soleh dengan tenagamu saja. Dengan tenaga kau juga kurang mampu, kau amal soleh dengan mimikmu saja. Kau banyak senyum saja sama orang. Kau sapa-sapa orang. Kau sedekah dengan itu saja. Amal soleh dengan itu. Dan banyaklah menjalankan semua apa yang Allah perintahkan. Sholat, puasa. Jadi, insya Allah, mati husnul khatimah, akhirat jadi penghuni surga. Siapa anaknya? Karena mau balik malam, balik malam. Jakarta, Jakarta. Nai, serius anaknya nih, kan? Yang mana anaknya? Oh, anaknya lagi itu yang itu. Kembar, kembar. Kembar, kan? Mana kembarnya? Siapa yang ditanya? Ini kan serupa tapi tak sama, ya. Sama tapi tak serupa. Pokoknya kembar kita. Itu tahu anaknya. Enggak kembar, hanya se're kembar. Nah, ini di kembar ya. Berarti dua laki-laki, satu perempuan. Ada nih menantuna? Ada nih. Sudah semua mi berpasangan, jadi berapa menantuna? Tiga. Nah, kan lu. Apa nanti sudah semua curiga ki, kami kurang ruanna. Kita punna dikana sudah semua, nah, lima mi menantuna. Kenapa dulu on? Biasa injo tau tallu ana'na se're ji manantuna, tallu ana'na rua manantuna, tallu ana'na tallu manantuna, nia' tong tau tallu ana'na lima manantuna. Telle ka tong. Oh, nanti ketemu kita bahas tentang jodoh. Supaya semua perempuan ini ndak usah curiga-curiga sama suaminya. Karena kenapa banyak perempuan curiga sama suaminya? Karena dia tidak paham ilmu tentang jodoh. Akhirnya curiga, na tonji ballasi. Kau sebab rai-rai kenapa kamu curiga? Tidak perlu kau ini tanya. Dari mana kau disambai? Tak kali disambai mau kemana? Tak kali kau ini tanya. Tapi nantilah bahas itu. Jangan mau sekarang. Ini balla. Ini cara makin apa suruh dulu tawa pilangnya di tak langit tonji. Ya. Jadi tiga anaknya, tiga menantunya, pesan saya sama anaknya dan menantunya, jangan lupa dengan orang tuamu. Oh, Pak Muhammad Nasir ya, Pak Muhammad Tasir ya. Kalau istrinya Pak Tasir ini? Sudah meninggal. Sudah meninggal juga. Dua-duanya doakan nih. Sebagai anak yang baik ya. Anak yang baik itu bukan karena dia banyak uangnya sukses nih, bukan itu. Anak yang baik itu dalam kondisi apapun dia tidak pernah lupa orang tuanya. Dia miskin ingat orang tua, kaya ingat orang tua, sukses sekalipun dia ingat orang tua. Itulah anak yang hebat. Toh? Jangan tambah sukses tambah lupa orang tua. Yang paling parah, sukses orang tua jadi pembantu. Ale, Malin Kundang. Anak durhaka. Kau sukses, kenapa orang tuamu jadi pembantu? Harusnya kau sukses waktunya orang tuamu juga merasakan kebahagiaan. Karena di waktu kecil dia berjuang banting tulang untuk membesarkan kamu dengan harapan kau sukses, dia bahagiakan apa, kau bahagiakan dirinya. Ternyata setelah kau sukses tambah susah juga ya jadi pembantu. Jadi dari kecil sukses sampai doe, lompoi nai' ana'na kodong sukses, sukses dengan empat tujuan nak. Jadi orang tua iya mati tinggi nasissa. Alhamdulillah. Jangan jadi anak yang begitu ya sama orang tua. Allah tersenyum sama anak-anak yang bikin orang tuanya tersenyum, dan Allah murka kepada anak-anak yang bikin orang tuanya murka kepada. Intinya anak yang soleh tidak putus doanya untuk orang tua. Insya Allah, lain waktu kita berjumpa lagi kalau ada acara lain bukan acara takziah seperti ini ya. Acara yang lain lah, acara pernikahan, acara akikah, acara maulid, Isra Mi'raj, atau acara manasik umrah atau manasik haji. Sembarang. Telepon ma' saja kalau ada ji waktuku, kerjakan ji, andak ada waktuku, pasti aku bilang tidak bisa. Nah, tergantung juga bagaimana biayata kalau saya datang. Saya orang jujur. Saya nda mau ada dosa di antara kita. Pulang pi baru sisassa-sassa. Kutanya ko, berapa mau kita kasi? Sekian, jemput ka'. Sekian, jemput ka'. Tidak mako jemput, tidak mako tambai. Cari yang lain, selesai masalah. Tena mo sidosa-dosa. Ka pasti mange ketahui namanya pa'jamang. Pare' mako nau nipaccaritang. Betul? Kan dunia ini, semua dipertanggungjawabkan hari kemudian. Toh, baji' jujur daripada munafik. Nanti bisa tahu, sinampe' motere', nakana, tau ngapa jadi kamma jeka anne. Itu namanya munafik, Bos. Apa yang coba jadi mengeluarkan kesabaran, ya? Jadi bagus cerita dari awal. Toh, kecuali anjo tonja orang nipala, nasibilangang, naruambilangang, natallumbilangang, nakana anu oto siapa ya? Tena penasaran, tidak ada masalah. Betul? Ingat lagi, ingat statementku, terserah. Saya tidak butuh cintanya orang. Yang penting saya jujur dengan diri. Toh, jamaah? Sependapat jaki' kenna? Betul, betul. Berarti kita lagi telepon, pasti nikuta'nangi kan? Kemae kampotta? Serlok. Oke, lebba'na serlok, nicek. Oh, liwati kota, banyak macet, perjalanan sekian. Siapa ero' kisareang punna mange. Na kugaji sopirku anne. Sikamma anjo. Oh, takkulleai gaji sopir, jemput ka'. Selesai masalah. Parallu mo kijemput ka', tau gigili' memang tong. Dan saya tidak senang kalau ada orang pendakwah dia bilang mahal. Pacarama kajjala', mana lebih mahal artis daripada penceramah? Pakelong. Pernah nibayar penceramah di Makassar sini, kelong sibatu 50 juta. Berapa lagi? Berapa, no? Coba undang pakelong battu ri Jakarta. 80 juta per lagu. Alle di penki aja, iya. Berenena ku asli lah. Iya, iya. Bismillah, tetu asli lah. Kalau tak muka. Bismillah. Kalau belah 50 juta sekali Sunda. Itu tena lo pikir nakana kajjala'. Nai' kan protes anne nakana kajjala'. Tau pacarama nusare tassijuta, tassijuta setengah, nubawa-bawa mana. Ero' ngaseng antama suruga. Ero' suruga pi, kamma anjo suruga. Artis nubayara' kamma anne, apa ganti mau boleh? Pacarama nugosip, nucalla, nupau-pau. Nakke kodong kanyamang, apa kumaksa penceramah apa adanya. Saya tidak mau munafik di hadapan Allah, karena saya pasti akan ditanya juga hari kemudian. Tapi kukuta'nang, kira-kira apa nakkulle naung mae anjo? Tapi kupala' tadi, kukuta'nang, ero' kamma apa carana? Punna Bulukumba kare, nampa lima bilangang nakke. Kamma itu, sesuaikan. Punna kampong terserah, nasare tena masalah, tena nasare tena masalah, karena ri balla' tonja. Salah punna kamma anjo. Ya salah punna kamma anjo ri balla'nu, terus 20 juta. Kan anu sekali di lima otak. Kan jadi terus kan pacarama. Sampai balla' dia mau jadi lupa lah ini. Mana satu balu'-balu' udah tenang, guys. Jadi kita tidak disesuaikan saja. Jakarta lo mae, kamma sijuta setengah kamma jappa-jappa jako. Pakanre sopirku, paballi solar, lampa mako mae bantu orang. Iya minjo nurangi rejeki. Takkala teaja, ero' ko ncalla, ero' ko ncalla terserah. Kadang-kadang kanjo kibuntuli, jadi saya sampaikan ini, nibawa kote'ne mangku pala' kisi. Di pertemuan, saya jujur saja begini. Toh? Ada juga. Mari kita doakan. Terlalu lama juga ini kalau tidak didoakan.